Aaniin ezhi-naagwad aniibiish? Wenipanagin. Baataniinogin. Bezhig aniibiish okij. Awashime bezhig aniibiish okijiing. Awegonen dinowa wenipanagin? Wegonen dinowa? Eya'. Wenipanagin. Wenipanagin. Wenipanagin, bezhig aniibiish. Baataniinogin. Wegonen dinowa baataniinogin? Nashke. Awashime bezhig aniibiish okijiing. Okijiing. Awashime bezhig. Niibowa aniibiishan, bezhig okij. Bezhig okij. Baataniinogin. Wegonen miinawaa? Geget, baataniinogin. Bezhig okij, awashime bezhig aniibiish. Baataniinogin. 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 Wenipanagin aniibiish. Wenipanagin. Wenipanagin. Okij, bezhig aniibiish. Baataniinogin. Baataniinogin. Bezhig okij omaa. Baataniinogin. Awashime bezhig aniibiishan. Miinawaa dash. Waawiyebagagin. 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 Bajiishkobagagin. Bajiishkobagagin. Waawiyebagagin. Bajiishkobagagin. Wegonen omaa? Waawiyebagagin. Geget. Waawiyebagagin. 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 Wegonen dinowa? Bajiishkobagagin. Geget. Bajiishkobagagin. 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 Geget, bajiishkobagagin. Gijigagin. Giiwitaa-aniibiish, nashke. Dibishkoo wiinindib. Wiindib. Gijigagin. Gijigagin. Miinawaa zhooshkogin. Zhooshkogin. Giiwitaa-aniibiish. Zhoosh, zhoosh, zhooshkogin. Gijigagin. Zhooshkogin. Awegonen omaa? Gijigagin. Zanagad ikidowin. Yeah. Nashke. Giiwitaa-ayi'ii aniibiish. Gijigagin. Nashke. Giiwitaa. Gijigagin. Gijigagin. Miinawaa. Giiwitaa. Gijigagin. Nashke. Zhooshkogin. Zhooshkogin. Waabandaan ina? Zhooshkogin. Zhoo. Zhoo. Zhooshkogin. Miinawaa. Zhoo. Zhoo. Zhooshkogin. Zhooshkogin. Wegonen o'ow? Giwaabandaan ina? Gijigagin. Gijigagin. Ikidon. Gijigagin. Zhooshkogin. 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 Haaw, giinitam.